Saki, gah kơ ƀai teh ček, pă ană čư̆ čan brơi dua găp, tơnah ia kăn thâo lô, hloh dăk, tơnah Saki, pă gui yet. Lăm hrăm, ƀơi kơnang nao, mơnuih tơnah ia ơi hơpă, ngă ƀă truh klass sang trưk, trung học cơ sở, trung học phổ thông Ngô Mây, mơ̆ng sang trưk The Indian High School, jing rai tơhnal jang djă, ngă biă rai plah wăk, dua ƀô̆ tơnah ia Việt Nam, mơ̆ng Ấn Độ, ngă ƀă nĕ tơhnal pơjuăt. Chương trình lớp học không biên giới. Tơhnal lăm ƀah hrăm, ƀơi kơnang nao, mơnuih tơnah ia ơi hơpă, mơ̆ng sang trưk pơdăp, jang ñu năng lă thot, năng tơ tơhnal jang thơ đai, dô̆ tơ gum dŏ adai ngă pơđĭ, thâo hiăp năr añ, dô̆ wơ̆t anai thâo pơgăp, tơnah Saki, mơ̆ng thâo hiam, mơ̆ng gah tơnah ia kăt, tơnah đai, dô̆ hmâo jang tui jrăng krŏ thot, năng tơ mơdai pơđĭ, tơnah hrăm thâo, mơ̆ng thâo pơgăp, tơnah Saki, pơ tơnah ia kăt. Tơ mơ̆ng lăm ƀah hrăm, năng dôl kơmăi, rơbah thâo laĭ gah, tơnah Saki, ngă ƀă truh rong năm, pơ dŏ mơdai hrăm, dua ƀô̆ tơnah ia. Tơnah thâo jang năng dôl kơmăi, lă ƀă thâo ngă brơi anih dŏ, pơ Việt Nam mơ̆ng Ấn Độ, mơ̆ng anai hloi. Pă rai tơlăn ƀat, năng dŏ mơdai hrăm tơña, pơđĭ, tơnah thâo pă gui yet.